Chishi. Yachachik, alli chishi. Allillachu kankichi? Ari. Shinapash kay punllapi, kay chishipi ña kutin kallarigrinchik ashaguta yachakuyta, nachu? Kunan chishipika sumak yachakuykunata ashtawan chaskishpa kagrinchik. Shinapash ñukanchikka shutipi shutipi kayachishparak katipashun haykata, nachu? Kaypimi kani ninkichilla shinchi shinchi rimashpa. Melanie Cacuango. Kaypimi kani. Yani Castañeda. Mana shamushka. Atik Díaz. Kaypimi kani. Sumak Díaz. Mana shamushka. Ashley Gualapuro. Kaypimi kani. Dasha Gualapuro. Kaypimi kani. Inti Marcillo. Kaypimi kani. Nari Lima. Kaypimi kani. Naidelin Males. Mana shamushka. Anet Montalvo. Kaypimi kani. Kaya Peralta. Mana shamushka. Mana shamushka. Omar Quinche. Kaypimi kani. Marta Yamberla. Kaypimi kani. Saywa Yamberla. Mana shamushka. Aileen de la Torre. Kaypimi kani. María Yamberla. Alia Segovia. Kaypimi kani. Ña. Shinaka mana shamushka wawakuna, imachari tapuchina urman. Ñukanchikka kaypimi kanchik asha asha yachakushpa katinkapak. Shinapash ñukanchikka ashaguta ña yachakushpa katigrinchik. Yachakunkapak ñukanchikka asha asha nigrinchik, shuk pukllayguta rurashpa, haykata rikuchishpa kankapak. Shinapash pusakkaman yupagrini: shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, kanchis, pusak. Shamuy, Melanie wawa, kayman. Shinallata kaymanta yupasha: shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, kanchis, pusak. Shamuy, Marta wawa, nachu? Ña. Kaypi shayaripay chimpapura. Kikinkunapash chimpapura ñawita sipugrinkichi. Shinapash kankunaka mana willagrinkichichu, nachu? Nachu shuk punlla atallpaguta pukllarkanchik? Shina pukllagrinchik kunanka haykata, nachu? Shinapash paykunaman upallagu churachigrini shuk, shinallata imagutachari. Chaypa hipa ña kankunapash, paykunapash shutita yachana kan, nachu? Ari? Ari. Ña, shinaka kikinkunaka rikushpalla. Shinapash paykunata ña tikrachigrinchik. Na imatapash wichanata charinchik, nachu? Na imatapash charinchik. Shinapash haykata ñukanchikka shuk pankawanlla shinagrinchik. Shuk pankawanlla, nachu? Maypita? Upallagu kankichi, upallagu kankichi, nachu? Kay ama rikuchunlla, nachu? Ama rikuchunlla. Ña. Upallagu kankichi, ama rikuchunllami churakuni, nachu? Chaypi. Shinallata kayman, ña. Ama rikuchun charinki, nachu? Chaypi. Shinallata kikintapash churasha. Ama rikuchun. Shina chari, makiwan chari. Ari, shina. Rikunakunkichichu? Mana. Mana, paykunata tapukuni. Makiwan chariri, makiwan chariri, ya? Manachu rikunakunkichi? Ya. Paykunapapi warkugrini imatachari. Kankunaka upalla, na willanachu kankichi, nachu? Nima nimata na willachinachu kankichik. Paykunalla yachana. Nachu? Paykunalla yachana. Kankunaka na willachina kankichik. Upallagu kankichi. Upallagu kankichi. Ama willachinkichichu. Ña kaypa shutita yachankichimi, nachu? Ña. Kunanka makita washaman. Makita washaman churay. Makita washaman, makita washaman. Makita washaman churay. Makita washaman. Shinallata llukchishun. Kishpichinki. Makita washaman. Ya, makita washaman, makita washaman. Ya. Kunanka kikinkuna rikugrinkichi imatami charikun washapi. Kikinpash rikugrinki imatami charikun washapi. Ari? Shinaka. Ya. Kikinkunaka yupaychi kimsakaman. Shuk, ishkay, kimsa. Ya, rikuy, kallari. Ya cayó. Ña urmarka, kishpichichi, kishpichichi. Pero ya se sabe qué es. Ña, imata kan? Pupu. Puru. Imata kan? Puru. Puru. Ña pukllay tukurirka imamanta? Urmaymanta, nachu? Haykata urmaymanta. Imata kan, kutin nipaychi. Puru. Shinallata Marta wawachu? Marta wawaka imata charikun? Puru. Imata? Puru. Purutallata, nachu? Shinapash ima tullpu puruta kayka? Killu. Kayka ima tullpu puruta kan? Waylla. Wayllata, nachu? Yachakukrinchi. Tiyarichi, kunanka ashakuta ña pukllay na alli llukshirka, nachu? Shinapash ñukanchika kaypi, uyankichi, ña upallaku, kaypi yachakushpa katikrinchi wayllamanta, nachu? Shinapash nara wayllata riksishpallata, kunanka kay patakupi ashakuta shuktara yachakukrinchi, nachu? Kipaman wayllawan katishun. Imata kaypika? Imata kaypi? Imata? Nichi, nichi. Puka kan, shinapash ima shutita kayka? Puka. Taza. Taza nin, wakinkunaka tazón nin. Imata nin? Imata ninkichi? Kichwapika uyashkankichichu? Kaytaka pilchi nikrinchi. Puka pilchi. Ari, nichi. Puka pilchi. Ya, pilchi. Imapata kan kayka? Imata? Hakuna yakuta. Imapata kan? Willachichi, willachichi, rimachichi. Imapata kan? Hapinkapa. Hapinkapa. Yakuta. Ya. Shinaka, yakuta hapinkapa nichi. Imapata kan? Yakuta hapinkapa. Yakuta hapinkapa. Killkana pankata washaman churay. Ya? Ya. Kutin tapuchisha, ima shutita kan? Ya. Pilchi. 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 Kutin nichi. Pilchi. Ya. Ima tullputa kan? Puka. Puka pilchi, nichi. Puka pilchi. Ñami yachakurkanchi pukawanka, rikunkichi. Ñami puka pilchiwanka yachakurkanchi, nachu? Pukawanka ña, killuwanpash ña yachakurkanchi. Kunanka yuyaritalla yuyarinakunchi. Shinapash kaypika imata hapinata yachanchi? Yakuta. Yakuta, nachu? Shinapash kay pataku hawapi churakrinchi, kaypi charinchi. Imata kan? Yaku. Yaku, nachu? Shinapash yakutaka kankunapa wasipi charinkichi? Ari. Yakuka maymanta shamun? Maymanta apamunchi yakutaka? Urku, dice. Ya, maymanta? Urku. Urkumanta, nichi. Urkumanta. Kay hanakpi tiyakun ñukanchi urku. Ima shuti urkuta? Montaña. Ima shuti? Montaña. Imbabura. Urku. Imbabura. Nichi. Imbabura urku. Hanakpi tiyakun. Kanllaman llukshishpa rikunkichillami, nachu? Kanllaman llukshishpa rikunkichillami Imbabura urkuta. Shinapash urkumantami kay yaku shamun. Yaku shamun, nachu, urkumanta. Shinapash mana kay urapi, waykupi manka tiyanchu. Urkumanta urayman shamun, wakinpika kay uranikupi, nachu, pukyu tiyan. Ari, pukyuman shamun, nachu, llukshimun. Shinapash kay yakuka imapata kan? Upyanata. Imapa? Upyanata. Upyankapa nichi. Upyankapa. Upyankapa. Ari. Kankuna wasipi yakuta charinkichi? Ari. Ari. Ya. Ya, wasipi upyanata yachankichi? Ari. Ya. Yakuka upyankapallachu, imapata ashtawan? Takshankapa. Takshankapa. Ari. Nichi kankunapash. Takshankapa. Imapata ashtawan yakuka kan? Cocinar. Yanunkapa. Yanunkapa. Nichi. Yanunkapa. Ñami rikunkichi. Upyankapa, takshankapa, yanunkapa. Imapata kan? Armankapa. Nichi. Armankapa. Kankuna armanata yachankichi? Ari. Ñukata. Ari, ari, tukuyllami armanchi. Ñami chusku rikunkichi. Upyankapa, takshankapa, yanunkapa, armankapa. Imapata ashtawan? Imapata ashtawan? Ña upyankapa nirkankichi, ña na, ashtawan. Imapata? Ñuka. Imapa? Maypi? Yurakunapi. Shitana. Churankapa, nachu? Hichankapa. Nachu tarpushkakuna tiyan? Ari. Ari, allpakupi tarpushkakuna tiyan. Chaypi. Churana. Hichankapa, churankapa. Shinapash ñuka kaypi ashakuta churasha, rikunkichi. Ashakuta tallisha. Imata tallikuni? Yakuta. Imapita tallikuni? Chipi. Imapi? Chipi. Pilchipi. Nichi. Pilchipi. Imata tallikuni? Yakuta. Ya. Shinapash rikuwaychi, ña yakuta tallirkani kay pilchipi, nachu? Rikunkichi. Imatata rurakuni? Makita mayllakuni. Imata? Makita mayllakuni. Imapata alli kashka yakuka? Mayllankapa. Mayllankapa. Nichi. Mayllankapa. Ya. Yakuka mayllankapapash kan. Rikuy. Ashtaka ruraykunata ñukanchika yakuwanka ruranchi. Nachu? Shinapash yakutaka ñukanchika llakishpa, kuyashpa charina kanchi. Mana shitanachu kanchi. Kayta shitanallacha kani? Na. Maypita churayta ushani? Yurana. Yurakunapi, nachu? Yurakunapi churayta ushani, nachu? Shinapash, kankunaka yakuta, chay makita mayllanata yachankichi? Ari. Mashnata mayllanata yachankichi? Mashna kutinta mayllankichi? Shuk kutallachu mayllankichi? Mana, siempre. Mashnata mayllankichi? Siempre. Siempre. Kutin, kutin. Shukta, ishkayta, kimsata, chuskuta, mashnata mayllankichi? Kimsa. Kimsata? Na, mana. Ya. Mikunkapa, ñuka munasha mikunkapa. Mikunkapaka mayllanachu kani makita? Ari. Shinallata ishpana ukuman risha. Ishpana ukumanta llukshishpaka mayllanachu kani? Ari. Ari, nachu? Shinallata yachana wasiman rinkapa mayllanachu kani? Ari. Ari, nachu? Shinallata Ibarra llaktaman rinkapa, Otavalo llaktaman rinkapa, mayllanachu kani? Ari. Ya. Kayman shamunkapa, yakuwan mayllarirkankichi? Ari. Ya. Shinaka, uyankichi. Uyankichi, ñukaka rimankapa, ñallami yallimun rinkichi kikinkuna. Ñukaka makita mayllani. Ari. Shinapash ashtawan kankunapash nichi. Ñukaka makita mayllani. Mayllani. Kutin, kutin. Nichi. Ñukaka makita mayllani. Ya, kankunapish mayllarinkichi, nachu? Ari. Makitallachu mayllanchi? Imata ashtawan mayllanchi? Ñawita, nachu? Ñawita. Shinaka nikrinchi. Ñukaka, hala, ima shutimi kanki? Anet. Anet, ña, vaya. Kallarishun. Ñukaka ñawita mayllani. Ya. Ñami makita, ñawita mayllanchi. Imata ashtawan mayllanchi? Chakita. Chakita. Nichi. Ñukaka chakita mayllani. Ari. Imata ashtawan mayllanchi? Umata mayllanchi? Ari. Mana. Mana. Umataka armanchi, armanchi, na mayllanchichu, nachu? Shinaka, ama kunkashun. Ñukaka ñami kimsata mayllani, nachu? Maki, chaki, ñawi. Imata ashtawan mayllanchi? Kiru, kiru. Kiruta, nachu? Kiruta mayllankichi kankuna? Ari. Ya, kiruta tukuy punllachu mayllarinkichi? Ari. Imawanta mayllarinkichi? Yakuwan. Yakuwan, nachu? Shinallata mayllak sankukuwan ñukanchik hakunchik, nachu? Shinaka ama kunkashun, nikrinkichi kankuna. Kayman shayarishpa nikrinkichi, shina tiyanakushpa, ñukaka makita mayllani. Mayllarikrinkichi, nachu? Ashakuta yakuta churasha. Ña? Katipay, kallaripay. Shinchi rimashpa. Ña? Katipay. Shinchi rimashpa. Ñukaka makita mayllani. Ña? Kati. Ña. Mayllarinkichi ali ali. Ñukaka makita mayllani. Ña. Katipay. Ñukaka makita mayllani. Ña. Katipay. Ari. Ñukaka ni. Ñukaka mayllani. Ama yakuta shitanichu chaymanta, nachu? Ñukaka makita mayllani. Ña. Ña, katipay. Ñukaka makita mayllani. Ña, katipay, ña. Ñukaka makita mayllani. Katipay. Ña. Kunanka uyankichi. Ña, uyankichi, kayman rikumunkichi. Kunanka na yakuwanllaka makita mayllanachu kanchi. Imawanta ashtawan mayllana kanchi? Ha? Jabonka mishu shimipi kan, kichwapika uyashkankichi? Mana. Ñuka kaypi apamurkani, rikunkichi. Upallaku, upallaku. Kayman rikumuychi. Imata kaypi charini? Imata kaypi charini? Nikrinkichi takra. Takra. Kutin? Takra. Takraka ima tullputa? Waylla. Waylla. Ari, waylla takra. Nichi. Waylla takra. Shinaka nikrinkichi, shukuta tukuylla nikrinkichi. Ñukaka makita takrawan mayllani. Kutin. Ñukaka, ñukaka makita takrawan. Nichi. Ñukaka makita takrawan mayllani. Kunanka kankunalla. Ñukaka makita takrawan mayllani. Kunanka kaypi nikrinchi na takratalla. Waylla takra nikrinchi. Waylla takra. Nachu? Nichi. Ñukaka makita waylla takrawan mayllani. Ari, waylla takrawan mayllani. Nachu? Kutin, shinaka. Kutin kankunalla. Ñukaka makita waylla takrawan mayllani. Ari, ari, shinami kan. Shinaka kayta riksichirkani, waylla takra, nachu? Ña. Kunanka ashakuta ña riksikrinchi kay pachapi. Imata kaypi churakuni? Mana uyani. Waylla tullpu. Waylla tullpu, nachu? Kikinkuna waylla tullputa rikushkankichi? Ari, mana? Imata kaypi charini? Tiyarina. Waylla tiyarina. Ima? Nichi. Waylla tiyarina. Ari, waylla tiyarina. Kikinkunapa wasipi charinkichi waylla tiyarinata? Mana? Ña, waylla tiyarina, rikuy. Kaypipash waylla tullpu. Imatata kankuna churakushka kankichi wayllata? Imata? Kaypi ashaku, ashakuta chayman rikuy. Rikunkichi? Imata kan? Imata kan? Waylla ima? Walka. Waylla walka nichi. Rimaychi ari. Waylla walka. Waylla walka. Pita ashtawan charin? Chay Dashapash ashakuta charikun. Kaypi maki watanapi rikuy. Maki watanapi waylla mullu tiyakun, rikuy. Ashakuta. Waylla mullu, nichi. Waylla mullu. Ya. Shinami ñukanchika wayllawan ashtakata imatapash charinchi. Imata ashtawan charinkichi chayman? Charinakunkichi wayllata? Mana? Mana? Imata charinki? Ari, imata kan kay? Waylla. Killkana panka. Nichi, waylla. Rimaychi ari, waylla killkana panka. Kaypipash charinchi shukta. Imata kan? Waylla tullpuna, waylla tullpuna. Nichi. Waylla tullpuna. Tullpunakunami kan. Chaymantami waylla tullpuna ninchi. Apamuy chayta, mañachi. Ama, ama shitaychu. Imata kan kaypi? Waylla tullpu. Nichi. Waylla tullpu. Waylla tullpu, nachu? Shinaka ña rikuchikrini ashtawan shuk tullpukunata, nachu? Imatapash charinkichi shuk tullputa? Ya. Imata kan? Waylla killkana kaspi. Waylla killkana kaspi, nichi. Waylla killkana kaspi. Waylla puru. Ari. Imata charinchi? Waylla puru. Waylla puru. Ñukapa charini waylla puruta, rikunkichi. Imata kan? Waylla puru. Imata kan? Waylla puru. Wayllallata kan. Imata kan? Waylla puru. Waylla, waylla. Tukuymi wayllawan, nachu? Puru, puru. Yana kan. Yanapash tiyan, shinapash kaypika yanalla wayllami rikuy. Wayllallata kan, nachu? Shinaka, ñukanchik ña kutin apamurkanchik shuk shuyukunata. Kaypi imata charini? Waylla antawa, nachu? Kaykupi churasha. Ashtawan riksikrinchik. Imata kaypi charini? Waylla sirkiti. Waylla sirkiti. Kutin nichik. Waylla sirkiti. Kaypi churani. Shinallata kayman imata kan? Waylla wipala. Waylla wipala. Wipala nina, nachu? Imata kan kaypi? Waylla wasi. Waylla wasi. Imata kan kaypi? Waylla puru. Waylla puru. Imata kan kaypi? Waylla panka. Waylla panka. Imata kan kaypi? Waylla kiru yura, nichik. Waylla kiru yura. Imata kan kay? Waylla hampatu. Waylla hampatu. Shinallata imata kaypi charini? Waylla amuysa. Waylla amuysa. Imata kan kaypi? Waylla wallpanka. Wallpanka. Nichik. Waylla wallpanka. Ya, imata kayman charini? Waylla ukunchina. Waylla ukunchina, nichik. Waylla ukunchina. Imata kayman charini? Waylla tallpa. Waylla tallpa. Imata kayman charini? Waylla ispiyuyu. Imashna? Waylla ispiyuyu. Waylla ispiyuyu. Imata chaypi charini? Waylla mayuyari. Imata chaypi charini? Waylla pataku. Imata chaypi charini? Waylla llantu chushu. Imata kaypi charini? Waylla makipipi. Kutin? Waylla makipipi. Kayman. Waylla chakirina. Kayman. Waylla chakirina pintu. Kutin. Waylla chakirina pintu. Kayman. Waylla isku sisa. Kayman. Ña tukuchikrini. Waylla amuklla tiyarina. Kayman. Waylla tiyarina. Ya. Chay waylla tiyarinawan ñukanchikka ña tukuchinkapa kaykunata shuku shuku kusha, kikinkuna nikrinkichi, kankuna nikrinkichi charini nishpa, nachu? Ñuka nikrini, nishunllari kaypi. Ñukaka waylla amuklla tiyarinata charini. Charini. Ari? Shina nishpa tukuchikrinchi tukuylla, nachu? Shinaka, kushpa katisha. Ñawpaman rikuchishpa nikrinmi, nachu? Tukurikpika ta nishkakuta churana kankichi, nachu? Kaykunata. Ña, ña nikrinkichi, ñukaka nishpa, nachu? Ña. Ña, charini nishpa rimakrinkichi, shinchi, shinchi. Shayarishpa, shina ñawpaman rikuchishpa, nachu? Ña, kallarishun. Ñukaka waylla tiyarinata charini. Ari, katipay. Ñukaka waylla chakirina pintuta charini. Kutin nipay, kutin nipay, shuyara, shuyara, nara, nara Inti. Ñukaka waylla chakirina pintuta charini. Ari, shina. Uyaychi. Ñukaka waylla washpanka. Hayak chilinata charini. Ñukaka waylla patakuta charini. Ari, katipay. Rimay. Ñukaka waylla ispiyuyu charini. Ispiyuyuta charini. Ari, waylla llantu chulluta charini. Rimay, rimay. Sisata charini. Ya. Shinchi rimashpa, upallakun shukkunaka. Upallakun. Ñukata waylla washpan, kata, washpankata charini. Ya. Katipay. Ñukaka waylla aymusata charini. Katipay. Ñukaka waylla hampatuta charini. Ya, katipay. Ñukaka waylla kiru yurata charini. Ari. Ñukaka waylla pankata charini. Ari, sumak. Shinaka ñukanchikka chaypi tukuchinchi. Kunanka shuk puruta kukrini, waylla puruta. Shinallata na paktan tukuypa purukuna, nachu? Killu puruta kusha shukkunaman. Chayka ñukanchikka pukllanata yachankichi kankuna? Ari. Kankuna pukllanata yachankichi? Ya. Ya, shinaka pukllakrinkichi pukushpa, shinallata hawaman kachashpa, ña? Shinapash chaywan tukuchishun, nachu? Ñukaka. Imata nina kanki? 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 Riki. Shinaka killuta. Liki nina. Ña, nichi, killuta charinakukkuna. Nikrinkichi, ñukaka killu puruta charini, nichi. Ñukaka killu puruta charini. Wayllata charinakukkuna, ñukaka waylla puruta charini. Ñukaka waylla puruta charini. Shinaka pukushpa, ña watashpa pukllankichilla, nachu? Ña. Yupaychani, uyanakushkamanta, rikunakushkamanta, shinaka, wawakuna, kayakaman. Yachachik, kayakama. Ya, kay pankakukunata hapini, nachu? Pankakukunata.